تاجل ءِ کمپوزنگ و آئی ءِ شاعری۔ تو شرپداراں مروچیگیں مجلس ما استاد تاج محمد تاجل ءِ شرپا کتا و خاص کر آئی ءِ اے سوتانی توکا بینجو ہم ہواریں گوں، طرز ہم ہواریں گوں، شاعری ہم ہواریں گوں۔ و آ میوزک ءِ جوڑ کنگ ءَ یا کہ ریکارڈنگ ءَ آئی توکا واجہ ہم ہواریں گوں۔ تو مطلب ایش کہ واجہ ءِ تخلیق، ساچشت کہ آ میوزیشن ءِ والا ہیں، آ دیما آگا ہیں، و ما آئی ہم پیش کنگا ہیں، تو واجہ وتی سفرا، وتی میوزک ءِ سفرا، اے لیجنڈانی بابتا ہم گپ مجلس کنگا ہیں۔ تو واجہ آ زمانگ ءَ اے وشیں موقع بوتگاں، نندگ کمپوزنگ کنگ، پروڈیوسر، پدا چاہ، مجلس، کندگ، تو تخلیق بوتا، مطلب مردماں موقع رستا، ہر کسا وتی خیال، فکر ہما میوزک ءِ توکا ہوار کتا۔ جی ہاں، آ دور اے بیتا نا کہ ریکارڈنگ جب بیتا، ما بھائی ریکارڈنگ کنگے منا انکار نہ کتگے۔ اے ما ریڈیو پاکستان ءِ شکر گزار ہاں کہ ہرچی ما یارتا دن یا چیزے شی ریکارڈ بکنے۔ شی ٹیم ورک کریں۔ دل کے ودی، شوق کے ودی دے، ما شریں چیز ملی نا۔ تو ہمیں واسطہ کہ ریڈیو ءِ پیمیں جاگہ، ریڈیو ءِ پیمیں جو ہستیں ہستی، ما نہیں۔ نام ہمدا چے دراتک، ریڈیو آ چے۔ گڑا ریڈیو پاکستان ءَ چون کار نہ کمنائیں وہ۔ انی وہ ہچ نے، ڈائی بجہ ما یتکگیں، شپے 2 بجہ شتگیں کدی کدی۔ سجیں شپ ما ہمدا وپتگیں۔ روچا ما شتگیں۔ کار کاریں۔ گڑا نام جوڑ بی، چون نام جوڑ نہ بی۔ واجہ اے میوزیشن ءِ سفر ءِ توکا عطا شاد یک کردارے بوتا، اے بابت تو گوشت، بلے مجموعی طورا آئی ءِ کرد، پرچہ کہ آ گوں وت ہم شاعری بوتا۔ پدا آئی ءَ اے کہ کمپوزنگ کتا ہوں، و پدا اے سوت کہ ریکارڈ کتگاں، گوں حب و جذبہ ءَ گوما کتگاں۔ چو ٹی وی ہم کتا، ادا کتا۔ تو آئی بابت چیزے گپ۔ آ جو ہستیں، ابھی انچیں شیدائی بیتا، ملنگی بیتا، ملنگی۔ مے گوما ورتا اور بیتا۔ ہر جاگہ شتگیں ما، بازارا شتگیں۔ چیزی پروڈیوسر ہستا مارا، مے دلا چے نرو۔ نرو انتے۔ اللہ اینا جنت نصیب بکا۔ دوست بیتگا مے۔ ہواری بیتا، عطا شاد۔ مگر کجا بھی شتا، آیا شاعری کتا، طرز بنائیں تگا ما۔ شاعری کتا۔ اور عطا شاد پیمیں شاعر ما نہیں۔ میں کلانی استاد، میں خیر جان منی براس ہے۔ عطا شاد بیتا مارا سکارین تگی۔ دومیشی کے سر، اگر چوش مبی نا، اوری مبی۔ مزہ نہ دانی، درسے پروڈیوسرانا۔ لاتے وفات کتا جنت نصیب بکا۔ انچو درانی صاحب ات، کجل درانی دا۔ شتگیں فلم چارتا، مردمی ستائیں تگا۔ دل خوش بیتا۔ پدا کدی آنگو شتیں، کدی اینگو شتگیں۔ مقصد ہے کہ چوشیں انسان پدا پیدا نہ بی۔ چوشیں شریں مردم۔ عطا شاد ہمیں پیم بیتا، سلام ناصر۔ اور چیزیں منا یاد نیا۔ بازینے میں منی دورا شتگاں، اتکگاں۔ اور نی دور، نی بھی باز شریں مردم اتکگاں۔ ریڈیو اتئی۔ اللہ اینا زندگی بدا۔ قدردانا۔ قدردانا، گوشگے مقصد، قدردانا۔ چیا کہ ما اشانی قدر کنیں، اے مارا عزت دے، ما اشانا ڈبل عزت دیں۔ جی۔ باز جوان۔ واجہ شما ادا ریکارڈنگ گیشتر ریڈیو انڈور بوت، توکا زیادہ کتا، ڈنڈا کتا، اور ٹائم وقت گیشتر مختلف ٹائم بوت منی لا۔ ریڈیو ما کتا۔ ریڈیو کتا۔ توکا کتا گیشتر۔ توکا کتا انڈور گیشتر۔ ریکارڈنگ۔ آؤٹ ڈور نہ بیتا۔ آؤٹ ڈور نہ بوت، مش ڈنڈا بکیں گراس۔ ڈنڈا ٹی وی گا سجائی۔ ٹی وی گا۔ ٹی وی گا، یعنی کیمرہ، میمرہ، مردم۔ سسٹم وسٹم، ڈنڈا جی ہاں، پورا ریڈیو برگ نہ بوت۔ نہ، نہ، پورا ٹیم شتگیں، ٹیم۔ ریڈیو ءَ برگ نہ بیتگ، ہمدا ریکارڈنگ کتگ۔ اور ریکارڈنگ بھی ریکارڈنگ۔ صبح 10 بجا چہ بگر شپے 12 بج، 1 بج تک۔ ریڈیو ءِ ریکارڈنگ۔ کار بیتا ٹیما، مردم شر بیتگاں۔ اللہ تعالیٰ دے آئینا جنت نصیب بکن، شریں مردم بیتگاں۔ بس، بس۔ جی شرپداراں، عبدالواحد ریٹی ءَ، اوستا محمد ءَ و نصیر کوسو ءَ چہ صحبت پور ءَ، محمد اکبر بلوچ ءَ چہ کیچ تربت ءَ، حیات خان ءَ مجلس ءِ توسیپ و ستا کتا و باز جوانیں دعا و نیک دعائی کتا کہ واجہ ءِ طبیعت اوں ساز بی۔ تو واجہ وتی طبیعت ءِ بابت ءَ چیزے مئے شرپداراں سرپد دئے۔ تو چنچو وقت ءَ نادراہ ءَ و سرکاری حوالہ ءَ و اے دگہ ادارہ ءِ نیمگ ءَ چے وڑیں ترا دگہ کمک ءِ سپورٹ ءِ؟ جی۔ شریں ہبر کتیں، اللہ باز مزنیں۔ سپورٹ منا اللہ ءَ لوٹی۔ بیماری چی وجہ تھی گیشتر؟ سپورٹ منا خدا ءَ لوٹی۔ ریڈیو پاکستان ءَ، اللہ ایشاں سلامت بکن۔ بیماری کمزوری ءَ۔ کمزوری، ہاں۔ کمزوری باز بیتا۔ پدا بھی ما راج وتی قوم ءَ، ما آیانا قدر دیاں، دل ءَ ہما عزت دیاں، دل ءَ جولاں کیا کہ آ منا یکا توصیف کنگ ءَ آں، تو بگوش، حکم بکن۔ ہاں۔ اے آیانی مزن دلی ءَ۔ جی، جی۔ راج قوم ءِ مزن دلی ءَ۔ باقی ما اے قابل بھی نہ ایں۔ ما کدی کدی سوچاں، منی فن نیما چیر است۔ چیا کہ بیماری نہ، بیمار۔ انگا منی دل گوشی، ایشاں چہ دیما کار بکناں ما۔ واجہ یک آرگنائزیشن ہستیں، آئی نام آئی واسطہ گریں کہ آئی گوستگیں دو سال ساری، گوستگیں سال بلکیں، استاد ناکو فیض ءِ سرا پروگرام کوتی پتے سرا، بلوچی میوزک پروموٹر سوسائٹی گلزار گچکی ءَ، اے مزنیں جہدے کنگا، استاد رحیم بخش ءَ، نورمحمد نورل ءَ، سبزل سامگی ءَ۔ تو یک آرگنائزیشن ءَ پرائیویٹ وتی کمک ءَ وت، سرکاری حوالہ نہ، وتی کمک ءَ وت میوزیشنانی مزنیں خدمت و ہزمتے کنگا۔ تو اے وڑیں ادارہانی بابت ءَ چی گوشے؟ سر، ما اے گوشاں کہ اللہ آیاں سلامت بکن، دگہ ما گوشت نہ کناں ہبارے۔ آیانا اشانی شام کتا، ما آیانی شکر گزار۔ دگہ چے مردم بگوشی؟ لازم ہمیں چیز نہ کنگی۔ اے اقداراں۔ ہاں، اقداراں۔ اے تو کم ایں اشانی واسطہ۔ باز بی بی، باز شام بی بی۔ مئے فنکار باز آں۔ دومی بی بچار، دومیاں بی بچار انت کہ چے کنگ ءَ وتی فنکارانی گوما۔ ہاں۔ بلے اللہ ایشان عزت بہ دیاں جو کنگ ءَ۔ وتی حساب ءَ کنگ ءَ، سرکاری حساب ءَ نہ، وتی وتی حساب ءَ، آرگنائزیشن وتی مزنیں ءَ، حبر کمکیں انت۔ والا مزنیں حساب۔ مزنیں حبر انت۔ تو واجہ بلوچی میوزک ءِ عاقبت ءَ چے وڑ گندے؟ پرچہ کہ اے تو دراجیں سفر ءَ، نوکیں سفر ءَ، بازیں گشندہ نوکیں دیما آتکا۔ تو چے شے توکا وتی طرز ءَ چہ بے حال بوگ ءَ آں یا نوکیں رنگ زورگ ءَ آں، چے وڑیں حالت؟ سر، ہر چیز بھی پیسہ سرا بھی۔ نی من چکا فنکار لوٹائیں تا، تئی دیما، تو وت بھی کمپیئرنگ کوتا ہمدا۔ درست ہے۔ چونے چونے فنکار اتاں ٹی پی ٹی وی آ۔ آنی کرا پیسہ بھی تا۔ منا گوشتگ اجازت ہے ترا۔ گڑا ما لوٹائیں تگا، موقع داتگا اشانا۔ ریڈیو پاکستان آ چکا فنکار پیدا کتا۔ اے جاڑوک، شپی ستار، اے جو اسے دگے بھی اتکگاں، پشتو چکا اتکگاں، ماہ جبین بیتا، آ کہیں گلزار بیتا گریں، اے بھی اتکگاں۔ اے مئے ریڈیو بھی، مئے ریڈیو پاکستان کوئٹہ جو اشانا لوٹائیں تگی۔ اے ریڈیو اشانا مشہور کتا، گڑا ٹی وی آ لوٹائیں تگی۔ بنیاد میں ریڈیو بوتا، نرسری ادارہ بوتا۔ تو گڈسرا چے گوشے؟ لس مردماں مختصر گپے تو جانے، وتی دل ءِ اظہارے کنگ لوٹے۔ دل ءِ اظہار ہمیش اے کہ ریڈیو ءُ ٹی وی ءَ مدام قدر بدیاں۔ بلوٹائن انت۔ باز جوان۔ واجہ تئی لک منت کہ تو اتکے، بازیں گپے پشکا، پرچہ کہ تئی سفر، میوزک ءِ سفر مزن ایں، بازیں گپے نہ بوت، بلے انشاءاللہ من دیمتری پروگرام ءَ ترا لوٹائیں، تئی منت انشاءاللہ، وار کناں۔ انشاءاللہ۔ جی شرپ داران، تاج، تاج لازم ایشانی کرد ای وسط ستا کرزے کہ ایشاں مزنیں عمرے پہ وتی زبان، وتی میوزک ءَ داتا، تو مروچی بازیں مئے میوزک یا مئے ساز زیمل دیما شتا، لازم آئی پشتا ہمیشانی کرد ہستا۔ شرپ داران گوں ہمے دانکا